Kay pachapika muskuykunamanta rimashpa, ari, mashi Humberto, imakunatata charishpa kagripanchi? Ali chishiguta charipaychi, mashigukuna, ashtawankari ña ñukanchita rikunajun, nachu, kay en vivo nipanchi, nachu? Ashtawankari kunan punllami rimarishpa katigripanchi, ashtawankari maymanta japigripanchi, mashi Carmelita? Kay Wiñay Kawsay kamullagu pankagumanta, nachu? Ari, chaymanta pacha japigrinchi. Shinaka ña kayna yalishka junkaykunapipash ashtawankari ña rimarishpapish katinajuparkanchi. Shina kashpaka kunanmi rimarigripanchi ashtawankari imata kan kuchita muskuy, shinallata kirutapash ashtawankari muskushpa. Ari, mashigukuna, shinami sumakmi kan. Shinaka riksichishpa katipashun. Shinami ashtawankari ña kaypi, ashtawankari ña killka katigripanchi, mashikuna. Kaypi nipan, nachu, kuchita ashtawankari ña, kuchita muskushpaka brujunajukpimi shina muskurin nin. Kuchi, ashtawankari kuchika mana ali samayta charik shina kan. Kay kawsaypipash kay wiwaka mapakunatalla mikun, nachu? Shinallata ñukanchi kawsaypi mapakunata juntachinajukpimi shina muskurin, mashikuna. Ña, yaypi kapankichi, kunan pakarinka payman ashtawankari ña kay kuchiguta, wakinpimankarin ña muskushka kashpaka, ña willachipanchi, nachu, mashikuna, ña kikinkunaman imata kan kay muskuyka, nachu? Mashi Carmelita, ashtawankari ña kaypi nijuparkani, ashtawankari ña kay kuchita, nachu, kuchita muskushpa, ashtawankari ña ñukanchita mapata imatapash nalita shinajukpimi, shina muskurin nipan kaypika. Ari, mashigukuna, ari, chaypi muskuykunata rikushpa, nachu? Ari, imapaklla kuchita muskuyta alicharikankichiman, mashikuna? Wakin mashigukunaka killkamushpa, nachu? Ña kay Facebook pankagupi, ñawi kamu ninchi, nachu? Ari, chay pankagupimi kapanchi, ña llukshishpa kanajunchi. Shinaka kuchita muskushpaka pipash mana alita rurajukpimi kaytaka muskunchi nishpa chay kamullapika nin, nachu? Ari, shinaka shinacha kanka, mana shinacha kanka, shuk shuk muskuyta charipanchi, nachu, mashigukuna? Ari, wakinpika shina tapun, nachu? Kuchita muskushkani nikpika, imashna kuchita karka nin, nachu? Ari, ari. Chayka ashta mapa mapa kuchi, turu japak, ishpa japak ninchi, tsalalla, fierolla kuchita muskushkani, shinaruku kimirishpa jakurijukta ima muskushkani nin. Ari, chayka nali pacha kan nin, nachu, mashikuna? Uyapankichi, mashikuna. Ari, chayka nali pachami kan, kayka ninan chikirukumi kan, pipash imatapishmi nalita shinarianka ninmi, nachu? Ari, mashigukuna. Shinallata kutin wakinkunaka nin, ñukaka kuchita muskushkani nin, ashta juyaylla kuchita nin, nachu, wira wira kuchita, ashta armashkagushna limpio limpio kuchigutami muskushkani nin, shinaguta japijushkani nin, wakinpika na japi usharkaniman nin. Shina muskuykunatapish charin, nachu, mashikuna? Ari. Chayka ima kanka yanki, mashi Humberto? Chayka, a ver, nijushkandi rikushpaka, kankami yani ashtawankari imapash munaygu o mana kashpaka muskuy, nachu? Chay na jawalla paktarina kakpiman o imashata kapash shinata uyashkani shinalla yarin. Ari, mashikuna, chay wira wira kuchigu, juyaylla kuchiguta muskuyka sumakmi kan ninmi, nachu, suertemi kan nin, kullkimi kan nin, nachu, mashikuna? Ari, kullkiguta imapita alichin? Kuchipi. Ari. El chanchito ninchika. Ari, el chanchito. El ushi. Wira wira kuchigutami charin, nachu? Shina mankagushnalla, ari, pero, ari, wira, ari, wira kuchiguta chaygupi churashpa rin, nachu, en mi chanchito nin, nachu? Ari, shinaka ali muskuy nin, shina ali kuchiguta muskushpaka. Chayka kullkimi kan, kullkita uyarina kakpimi, kullki japina kakpimi nin, wakinpimanka imaguta kashpapash mirachina kashpami nin, nachu, mashikuna? Chayka sumak pacha kan. Shinapish kuchita makimantami kallpachini nin, nachu? Makimanta kishpirka, na japi usharkani, juyaylla kuchi karka nin. Wakinpika imapish negociokuta ima rurakrijushpa, ima ña hatukrijushpata kishpichin. Ari, kallpan. Ari, kishpirin. Ari, na negociayta ushanchi ninchi, nachu? Ari, ari, ari. Chaykunapi shina ña yuyaypi kachun muskuchin. Si kallpakta muskushka kashpaka mejor uchalla ña apay nina, nachu? Ari. Tukrikushpaka, nachu, mashikuna? Ari, shinami ña riksishpa katinchi kay kuchi muskuymanta. Kunanka tawka tapuykunatami charishpa kanajunchi, mashikukuna. Ari, kaypika kallarita rikupashun. Ari, kaypika shinami riksichin, nachu? Uyashpa, riksishpa katishunchi, mashikuna. Ari. Luis Enrique Velázquez, yupaychanchi ñukanchita rikunashkamanta, mashi. Ashtawankari kaypi nipan ña: Buenas tardes, mashikus. Una pregunta, ¿qué significa soñar orinando?, nin. Ari, ari, tapuykunata katishunlla, katishunlla, ari, shuktapish. Shinami ashtawankari ña kaypipash killkamushka, no, Carlos Peoples nin. Ña kayka na ingleschu yanimi, ñuka yuyaypika, chapuma. Sumak. Ari, gracias por escribirnos. Música típica chica mayor, imachari nin. Ari, nachu? Música típica, yukata kawka nin. Ari, sumak, nachu? Jefferson Ramírez, ashtawankari rikushpapash ña killkamupashka: Buenas tardes, mashi. Una pregunta, ¿qué es soñar estar comprando alpargatas?, nin, nachu? Ya. Ari, katipay, katipay, mashi. Luis Enrique Velázquez shinallata kutinpash killkamun: Y también soñé mirando la luna desde un puente, nin, nachu? Ari, mashikuna, shinaka puchukaymanta kallarishun, nachu? Imashinata killa mamata shuk chakamanta rikushpa kajuni nin, nachu? Ari, mashikuna, kikinkunapa wakinpika kay muskuykunataka riksichinmi, nachu? Ñukanchik kawsaypi imapash shuk cambiota rurankapa munanchi. Ari. Chayka chay yalijuy shukmanta, shuk kawsaymanta o shuk ruraymanta, imama kashpapish yalijuy o yalina rikurina kakpi, nachu? Ña imapish punchalla rikurina kakpi, nachu? Ni paktanashna, rikunashna kakpi nin, nachu, mashikuna? Chaymanta killa mamataka punchallata chakamanta rikujushkani nin, chayka yalinkapami tal vez shuk ima oportunidad nishpapish ninchi, rikurishpapish rikurinka o rikurijunka ña, mashikuna. Chaymanta chayta muskupanki, nachu? Shinallata yakushpajushpa nin, nachu? Muskushkani nin. Ari, yakushpajushpa muskushpaka, wakinpika ninanta yakushpa na yachajurianki, mashiku, chaymanta wakinpika shina muskuchin, nachu? Ari, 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 ari. Ari, shinallata ninanta chay nishunchi, ña yakushpajushpa muskushpa kashpaka, imashina nipanchi, ñukanchipa, o sea, na yapa, imashina ninchi, allikuta, cómodo ninchi, siririshka kashpa, kajushpa, ña kutin chaytapash muskuyta ushan nin, nachu, wakinkunaka? Ari, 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 ari. Wakinkunaka imata, mashika nachu uyapashkanki chay muskuymanta? Na, kaytaka na uyashkanichu, ashtawankari, nachu, kay yakushpajushpa muskushpaka mana uyapashkani. Ashtawankari ña wawakunata uyashkani, nachu? Chayka ña wawakunapi kapan, ashtawankari ña, soñé que estaba orinando nin, y me oriné nin. Ari. Chaytaka uyashkanimi, nachu? Ari, mashikuna, ari. Ari, chaypash wawakuna kashpaka chayka yalinma, nachu, mashikuna? Ari, yalinpacha. Ashta sumak, sumak yakushpajushpa kakpika, yakushpashka, o mana kashpaka, ña ashta yakushpay kallarikrijushpa, nachu, chaytaka muskuchin, nachu, mashikuna? Ari, shinami kapan. Mayjanpash imapash shuk yachayta yachashpaka, killkamupankichilla imata kan chayka, yachajunkapa kanchi kaypika, nachu? Imata muskuykuna kashkakunamanta. Shukta muskuykunata riksipashun. Ari, kaypi ashtawan nipan Jefferson Ramírez, nachu: Buenas tardes, mashi, ¿qué es soñar comprando alpargatas, mashi? Carmelita. Ari, mashikukuna, alpargata, ñukanchikpa ushutakukunata rantijushpa muskushpa, mushu ushutata rantijushpa muskushpaka, wakinpika wañuykukuna tiyana uyarinapimi muskuchin, nachu? Mushu kakpi. Ari, mushu kashpa, nachu, mashikukuna? Ari, wañuykukunata uyankapa o rikunkapa kan, nachu? Ari, ashtawankari ña uyapankichi, mashikukuna. Amigos, les comentamos, ¿no? Mashi Jefferson Ramírez nos está preguntando acerca de los sueños de las alpargatas, que recordemos que si es la alpargata nueva, es una señal o un aviso de que va a haber una muerte. Puede ser familiar o de un amigo cercano, ¿no? Conocido. Conocido, tal vez. Ya, y también nos habían preguntado que había soñado que está mirando la luna desde un puente. Ya, mashi Luis Enrique nos había preguntado, ¿no? Entonces, eso quiere decir que su objetivo o su deseo o las cosas que él está haciendo va a salir triunfante, va a lograrlo, por así decirlo. Sí, pero está en un proceso, en eso de cambio. Está en un proceso todavía, está en el puente todavía. Sí. Mashi, ashtawankari ña kaypi katipanchi, nachu? Kaypimi nin, Jawil Malfari nin, nachu? Buenas tardes, ¿qué significa soñar, kanka, manejando bicicleta? nin. Kaytaka ñuka kutichisha. Shuk takipash tiyan, nachu? Na yuyarinichu, shinapash ña kay antapiyu nishpa riksinchi bicicleta. Chayta muskuyka nali pacha nishpa nin karian. Chayka imashpa nikpika, ña te están traicionando nin, nachu? Shina kashpaka ña, Jawil nin, nachu, Malfari, yuyaypi kapanki, mashi. Eso es soñar bicicleta, ya empiece a ver las cosas bien, ¿no? Puede que le esté traicionando, mashi. Ari, shina nin, nachu, kayka, pipash ña warmi kashpa o kari kashpapash traicionajukpimi nin. Pero mana kan, kaypika, kay muskuyka, imashina nisha, shuk warmiwan, shuk kariwan traiciónlla. Traición en generaltapash riksichin, nachu? Wakinpika na kayta ushan parejapilla, kusa warmipillapish na kayta ushan. Shuk llamkaypi kashpa, mashikuna, kikinpa kumpa mana alitapash rurajunkalla, mana alipi urmachinkapapash rurajunkalla, nachu? Chaypash kayta ushan nin, nachu, mashikuna? Chaymantapash, o sea, kay traición nijuyka mana kanchu parejapi rikushpalla, nachu? Ya, yuyaypi kapankichi, mashikuna. Ari, kikinpa kumpa, kikinpa jawapi rikurishpa urmachinkapa munaytapish charitapish ushan. Chaykunapipish kayta ushan, mashikuna. Sumak, sumak rimari, sumak ashtawankarika. Ari, warmitara makankapa ripankiman, mashiku, mana chaychu kan, nachu? Ari, chayka. Chaypimi niwarka nipankichiman. Chayka shuk, shuk yachaykuna, shuk, shuk ruraykuna, riksikuna tiyan, nachu? Ari, chayka, kay traiciónka kayta ushanmi wasipi, o kanllapi, llamkaypi, o imapi kashpapash rikurita ushan chaykuna, nachu? Shinami katipanchi, mashi Carmelita. Shinapash ña urayman rishpa, nachu? Nipanmi, shutika Morán kapan ña, apellidoka. Buenas tardes, disculpe, ¿qué será soñar montado en caballo? Nin. Apiyupi ashtawankarin ña tiyarishpa nin. Chaytaka na uyashkanichu, mashi Carmelita. Ari, mashikukuna, ashakuta chayta sakishpa yalinchi, ña mayjanpish killkamupankichi imata kapan chay riksishpaka, nachu? Ña maskashpa katinchi, ña kamullapi, nachu? Ari, shukta rikupashun. Urayman María Yolanda Males Arias nipan: Buenas tardes, mashi, ¿qué será soñar cacas, nin, de perro dentro del cuarto y alrededor de mi casa? Mashi, porfa, ¿qué será? nin. Shina nishpa tapun. Ari, mashikukuna, kay muskuyka mapa, mapayashka, mapata rikushpa muskuyka, ari, wakinpika ñukanchik ayllu ukupi ashakuta millanayachiri tiyakpi, nachu? O millanayachirichun munaykuna tiyakpipash. Ari, ashta paykunaka sumakta purinajun, ashta kushilla purinajun. Pero shinalla kawsanchu imami ashta rikushami ninajun, nachu? Ari, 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 ari. Shinakuna tiyakpimi kaykunataka muskurin nishpa nin. Pi kashpapash millanayachishpa rikujukpi, wasi ukupi kashpa, o kanllamanta mashikuna kashpapash, mashikuna. Yuyaypi kapankichi mashikuna, ashtawankari mashi Carmelita, kaypi sumakta killkamun, nachu? Kichwapi killkamun. Juan Mukmal nin, nachu? Yupaychanchi ñukanchiwan pakta kashkamanta. Mashigu, buenas tardes. Ima muskuyta kapan lluchu chakigu purijushpaka? Nipan ashi, lluchu chakigu. Ari, mashigukuna, shinami kan, nachu? Lluchulla chakigu purijushpa nin, nachu? Maypipash, imashina, maypi purijuypash rikunata charin, mana kan, nishunlla chay juskagupi, yangata lluchu chaki kanamandaka, lluchu chaki kayta ushan yakupi, rumikunapi, Allpapi, allpapi. Ari, jiwapi, o mana kashpaka panteonpi, o maypipash, nachu? Ari. Chayka imashina nipanchi, shuk mishu shimipi nishpaka conexión directa, maypi kashkawan, nachu? Ari, chaymandami shina muskurin nin, nachu? Wakinkunaka puntakunaman ninkarian, kay chaki allpatami japishka ninkarian, nachu? Chaymandami chaypi shitashka kakpimi shina muskurin ninkarian, nachu? Ari, chayka chay lluchu chakigu, pero maypi purijushpa, alli pushtupi purijushpaka alli, nachu, mashikuna? Na yapa alli pushtupi purijushpaka, ari, na yapa alli kakpi chaykunataka riksichin, nachu? Ari, mashigukuna. Ari, sumakmi kapan, ashtawankarin ña killkamushkamandapash, shinapash ña imashami ni, convidashpa cha alli kanman, compartir, nachu? Paykunapash compartishkamanda yupaychapanchi. Ashtawankarin ña katipanchi, katipanchi, mashikuna, ña kaypimi nipan wakin killkamushpa, Daily Córdoba nin, nachu? Hola, buenas tardes. ¿Qué es soñar que viene mucho viento y un señor me está ofreciendo anacos, canga y camisa que compre, pero yo le digo que no? Y cuando veo que viene mucho viento, yo me asusto, nin, nachu? Ari, mashigukuna, chayka wayra shamuyka, wayra akapana, imapash shamuyka, y imapash nali espíritu nin, nachu? Ashaguta llapimujuy shina tiyakpi nin, nachu, mashikuna? Ari, chaymantami kaykunataka muskuyta ushanchi nin, nachu? Ari, anakukunata randiway nishpa, camisandi nin, nachu? Ari, camisandi, anakundi. Chaykunaka maymanta kan, ña anakukuna, camisakunaka wañuy, ruku wañuy kan, nachu, mashikuna? Shinapash kachun, kaykunataka mana chaskishpa kajushpaka, imashina kashpapash, chaymanta laduyashpa kajuymi kan, nachu? Shinapash, o akapana llapimushpa ima kajukpi, o wayra yapata shamushpa kajukpika, chaykunataka cuidarichunllami kaykunata rikuchin, nachu, mashigukuna? Imashina, según creyentegukunapash tiyan, nachu? Ashaguta wakingukunaka nin chay ratomi Apunchikta mañana kanchi nin, nachu? Llukshishpa, ama chaykuna llapichun, chaypami ñapash ña riksichin nin, ñukanchikuna uchalla yuyaypi mañashpa kachun. Ari, sumak kapan, mashi Carmelita, ña kaypipash killkamupan Edwin Otavalo, nachu? Ashtawankarin yarichipanchi, manara chay killka katishpa, yarichipanchi, imaguta muskushpa yarishpakarin, allipacha tukuyta killkamupankichi, nachu? Kaypi nipan: ¿qué será soñar cortándose cabello? Imashinata karka, jatunchu karka chay, imasha nirin, tijeras. Ari, ima makiwanta kuchurijuparkanki, o kuchujurka, pita kuchujurka, chaykunata yuyaypi kapankichi, nachu? Allipacha killkamushpa kankapa ña. Kikinkunapa tapuyta ashtawankarin ña kutichishpapash kankapa nishpami mañayta charipanchi. Kaypimi nipan Edwin Otavalo: buenas tardes, ¿qué es soñar cortándose el cabello? nin. Ari, mashigukuna, akchaguta muchurishpa kajushpa, nachu? Mayjanka kay jawa kutichinkapa killkamuyta ushapankichi, allimi kanman killkamushpapash, nachu? Kutichishpa yanapaychi, nachu? Ari, shinaka ña tawkakuna killkashpa katinajun, nachu? Alguien me cortaba y los tiraba, era el cabello largo nin, nachu, mashikuna? Ña killkamurka, uyajushka, rikuy. Ari, shinami ña fitishpa, pero imata chayka kanka, chaytami riksishpa kana kanchi, nachu, mashigukuna? Wakinpika ña na yachanchi imata kanka akchata muchuyka, nachu? Shinapash akchaka ñukanchipa conocimiento, saber ninchi, nachu? Imashina yachaymi nishpami riksichin. Chayta muchushpaka wakinpika ñukanchipa imapash alli rurajuy, yachay, ushaykunata jarkakuna rikurina kakpi o tiyakpipash kaytaka muskuyta usharin nishpapashmi nin, nachu, mashikuna? Ari, kaypipash ashtawankarin ña kay kamullapi rikushpa, akchata ashtawankarin kuchujushpa nin, nachu? Chaypipash nipanmi akchata ashtawankarin ña ñukanchipa ushayta rikuchinmi kan, nachu? Ña kay akchata kuchuy rikushpaka ashtawankarin ñukanchipa ña capacidad nipanchikchu, ñukanchipa rura ushaykunatami ashtawanka ña chinkachishpami ña katinakupanchik, mashikuna. Shina kashpaka yuyaypi kapanki, mashi Edwin Otavalo tapushpa kaparka, nachu, mashikuna? Ari, mishu shimipi nishpaka nin, significa generalmente es un cambio de vida nin, nachu? Ari, un cambio importante en su vida nin. Na yanka hawallakuchu nin. Chayka allipacha ñukanchikpa kawsaypi shuk kawsay rikurina kakpimi kaytaka muskunchik nishpapash riksichin. Shinami ashtawankarin ña katipanchik. John Males, buenas tardes nin, alli chishi mashi, sé que va a sonar raro nipan, pero ¿qué significa soñar que estoy viajando al futuro? nin. Ñawpa ña shamuk pachaman ña rishpa muskushpa ashtawankarin. Fanny Arias nipan, buenas tardes mashi, ¿qué es soñar estar en medio de choclos y caña que va creciendo? Ña ashtawankarin ña Maylin, buenas tardes, disculpe, ¿qué será soñar agua salada? Nishpa ña killkamun, nachu? Yupaychanchik mashikukuna. Ashtawankarin Naira Maigua, saludos desde Venezuela. Venezuela mama llaktapi ñukanchikta rikunakun. Yupaychapanchik nishpami ña ashtawankarin ña katipanchik, nachu? Lucy Liu GD, imata parlankichicha nin. Ari, muskuy hawami rimanakunchik, nachu? Ari, muskuy hawa rimarishpa rimarishpa katinakupanchik, ña killkamuktapash kutichishpa katipanchik. Shina kashpaka mashi Kushi Warmi Flores nipan, imanalla mashi Carmelita, imata kapan shuk muskuy, ashtawankarin mushuk nin, mushuk chakana, ashtawankarin hawamanta urmakukta rikushpa nin, nachu? Ari, mashikukuna, tawka muskuykunami tiyan nin, nachu? Kaypika kay chakanakunaka shinallata mana yapa alli kan, nachu? Urmakta rikushpakarin, wakinpika shina pitapash ña kayshuk pachaman yallikta rikunkapami nin, nachu, mashikuna? Ari, wañuykukuna nipanchik. Ña, yuyaypi kapankichik mashikukuna, ña shina muskushka kashpaka. Ari, ña katipanchik, katipanchik, ña Miriam Amaguaña o ña kayshukkunata kutichishunñachu, mashi Carmelita? Ari, mashikukuna, shinapash kayshuk muskuykukunaka imami karka? Agua salada nin, ¿qué será soñar agua salada? Kay hatun mama kucha nipanchik, nachu? Ari, mama kuchata. Mama kuchata ashtawankarin. Ari, mashikukuna, mama kuchaka rikushpaka ashata kay, nachu, nipanchik, alli yaku kashpaka ñukanchikpa imapash tawka, imashina ninchik, ruraykunata paktachinakuna, imashina wampukuk shina kanchik nin, nara shayarita ushaykunapimi kan nikta uyashkanchik, nachu? Ari, ari, shinapash kay markuna ninchik, nachu? Kaykunata muskushpaka, kay agua saladakunata muskushpaka, wakinpika ñukanchikpa kay ruraykunapimi imakuta kashpapash mana ñukanchik na ushaymantaka, sino que shukkuna mana sakimanta, mana paktachita ushakuykuna kakpi, mana llukshi ushashpa como que wampushpa shina kakuypimi kaytaka muskurin nishpami nikta uyashkanchik, mashikuna. Ah, ya, mashikuna, yuyaypi kapankichik. Shina kashpaka ashtawankarin Maylin mashimi tapushpa katiparka, nachu? Ashtawankarin ña kay uramanpash shuk mushuk chayamuparka, rikunakuparkanchik kaypi. Ña kutichishpapash kapan, nachu? Yupaychanchik mashikuna, ña kikinkuna yachashpakarin ña sumaklla killkapankichik, kutichipankichik mashikukuna. Kaypi nipan ña ukumanta kallarishpa, Miriam Flores nin, nachu? Buenas tardes, mashi Carmelita, mashi Humberto nin, ¿qué es soñar a mi hija, le dejaban un bus y después veo a mis padrinos que le daban dinero? nin. Ari, mashikukuna, shinami, nachu? Wakinpika wawakunaman ña, imashina nipanchik, kay kullki karaykuna rikuriykunaka, ashata wawata, nachu, kunkarishpa sakikupanki, mashiku. Wakinpimanka shukpa makipira minkashpa kakushpa kakpika, kikinka mana imatapash payman, payta ashtawankari yachachina, wiñachina, shinchiyachina, chaytaka mana kuy ushakpi, como que ña carromanta o antawamanta uriyakuchishpa sakishpa shina kakpi shuk mashikukunara yachachita ushan allita kashpa o na allita kashpa, pero shukpa makipi kayta rikuchikun, nachu? Ari, shukpa ushaypi, nachu? Ari, mashikuna. Katipanchik mashikuna. Enma Cachihuango nin, nachu? Buenas tardes, ¿qué es soñar que está yendo en un camino largo y cargada una maleta para vender y me encuentro con mi hermana? nin. Ya. Ari, mashikukuna, ari, kipikukunata apashpa rinakushpaka, ñukanchikpa kipika imata kan aparina, llashak, nachu? Ari, llashak. Chayka imapish shuk responsabilidad hatuntami tal vez charipanki, nachu, mashiku? Ayllu ukupi kashpa o imapi kashpapash nipanchik na minkay tukushka ruranata, sino más bien, imashina, responsabilidad, ari, shuk cargata nin, nachu? Ari. O mana kashpaka shina chayamukrikukpi punllakunapi. Chayamuyta ushan, ari, apashpa rikun o mana kashpaka chayamuyta ushan, ña kikinpa hawapi sakirina kan ima ruraykunapash, kikinman llashay chayana kan, o llashaypi kapanki, nachu? Ari, sumak kapan mashikuna, yuyaypi kapankichik, ña willachinakupankichik, willachipanchik ashtawankarin ña shina muskuyka imata kapan, nachu? Shandy Charfuelan nin, nachu? Buenas tardes, mashi Carmelita, ¿qué es soñar casándose? Ashtawankarin sawarikushpa nin, mashi Carmelita. Ari, mashikukuna, sawarikushpa muskuyka wakin shuk shuk yachaykunata charipankichik shinallatak. Ari, kamulla pankapi imatata charinchik, mashiku, chayta maskankakama shukta riksichikunata. Ari, ari, chaykamanka ña kaypimi nin. A ver, Miriam Amaguaña kanka, nachu? Hola, buenas tardes. Yo quería preguntar qué significa soñar caminando cerca de carros grandes. Hatun antawakunapa kimillapi ashtawankarin purikushkani nipan, mashikuna. Mashi Carmelita. Ari, mashikukuna, ari. Imakuta rurashpapash nipanchik, mana yapa seguridadta charishpa purikupanki. Asha medio peligropi kaytapish ushapanki, o chaykunatapash yuyaypi churan, nachu? Ashakuta cuidado kachun, chay maytami rikunki, purikunkikuna, na yapa seguro pushtukunapi kakuykunata. Yupaychapanchik, mashi Carmelita, ña kaypi ña kutichinkapa ashtawankarin ña Shandy Charfuelan, ña sawarikushkata ashtawankarin muskushkani nipan, ñachu? Ña sawari ashtawankarin matrimonio, ña sawarikushkata muskushpaka ashtawankarin kusa warmimanta maykanpash irkiyana kashpa kakpimi ashtawankarin shina muskurin nin, mana ashtawankarin wakaychirishpa wañunkapapash nin, nachu? Chayayta usharinmi nin. Shina kashpaka mashikukuna, yuyaypi kapankichik, soñar siendo, más bien, viendo, estando en un matrimonio, eso es una señal de que la pareja más bien va a enfermarse, ¿ya? O alguien de la familia se va a enfermar más, y así es que a tener mucha precaución, en especial en estos tiempos, en el clima, ¿no? Ari, mashikukuna, shinami katishpa kanakupanchik, nachu? Ashtawan shuk shuk tapuykuna, tawka tapuykuna tiyan, nachu? Shinapash kachun, pachakunami mana sakishpa kakun, nachu, mashikukuna? Kaypipash tapuykunata imashina nin. A ver, ya soñar casándose, nin. Buenas tardes, ¿qué es yendo a un camino largo cargado la maleta? Ña yallirkanchik, nachu? Ari. Ari, ña, kay ña. Kaypi nin, ashtawankarin ña tukuchinkapalla, Marisol Santillán nin, buenas tardes, ¿qué es soñar que alguien de la familia fallece? Nin, ashtawankarin ña ayllu ukumanta pipash ña wañushpa kakpi, nachu? Ari, mashikukuna, chaykunataka imashina nipanchik, wasipi charishka wiwakukuna wañuyta ushapan, nachu? Ari, maykanpash ayllu ruku o paya wañushka kakpika hatun wiwakuna wañuyta ushan. O maski allkukullapish wasipi, o mana kashpa shuk imapish wiwakukunata charishpaka chaykukuna wañuchun kaytaka muskurin. Wawakukuna wañushkata muskushpapash wawa wiwakukunapa kan, nachu, mashikuna? Ari, sumak kapan mashikuna. Ña tukuri pachakamanpash chayaripanchik. Ña shukkutalla ña kutichikripanchik mashikuna. Ña pachakunami ashtawankarin yallishpa, yallishpa katipan. Ña shukkuta hapiripanchik, kaypimi nipan ashtawankarin. Gina Tontaquimba, buenas tardes mashiku. ¿Qué es soñar muchas veces con una persona que en el pasado te hizo mucho daño y esta persona hace soñar demasiado? Nin, ashtawankarin ña wakllichishka nina chaka, llakiyachishka kawsayta, llakichishka, ari. Llakichishka, ari, yupaychani, yupaychani ashtawankarin. Ari, mashikukuna, tal vez, imashina nin, na conciencia tranquilota charinka. Chaymanta imapi kashpapash chay llakichishka, tal vez chay llakimanllata chayakunka, o shukta llakitapash shinashnalla llakiman chayakunka. Chaypi payka yuyarinka, nachu, ñuka kayta rurarkani, o ñuka nallita ruraymantacha kayta pagakuni nin, nachu? Ari, cada rato yarishpa kakukpi, pero chay llaki, llakichi tukuymanta yarishpa kakun, nachu, o un remordimientota charin, mashikuna. Mashikuna, yupaychapanchik ñukanchikwan pakta kashkamanta, ari, shinapacha kay pachakukamanmi ashtawankarin muskuykuna, wakin muskuykunaka sakiripanra, nachu? Shinapash ña wakin muskuykunataka killkakatipashkanchik, kutichipashkanchik, shinapash ima punllata kutinlla ña kuti shamupashun. Ari, mashikukuna, kaypika ñahata tapushka kakurka, nachu, ¿qué es soñar aretes? nirka, nachu? Ari, ari, imashinata kaypika. Ña imashina ñukanchik zarcillokunata muskushpa nishpaka, pikutapash shuk parejaku tukunkapa munakuykunata yachak chayankapa, nachu? Sawarinkapa ña shimi shitachikukunata uyankapa nin, nachu, mashikukuna? Ari, shinami karkanchik kaykaman kay muskuykunamanta riksiykunamanta, nachu? Kunanka kaya punllapa kutinpash shukta rimaykunawan pakta kanakushun, kay muskuymantaka shamuk awaki punllapi rimanakushun, mashikuna. Ari, yupaychanchik kikinkunata. Yupaychapanchik mashikuna, kayakaman.